«Оо, это вы, что ли?» гэжэ намайе һурадаг монголнууд. «Энэ та дуулсан юм уу?» гээд. «Тэгсэн юм аа, би дуулсан юм аа» гээд. «Манай Санагынхимнай дуу абаад дууладаг байгаа юм» гэжэ нэгэ залуушуул хэлэдэг юм тиигэжэ. А манай дуун, манай дуун, тээ, наа, Санагын нютагай дуун ха юм даа, тээ, дуулаха дуратай хүн дуулаг лэ, яаха юм. Энэ дуун 1995 ондо бэшэгдэһэн. Бидэ һургуулиин һүүлдэ залуушуул сугларжа, ансамбль хээбди. Тиигээд манай багша Родион Буджапович гээд, тиигээд заажа байгаа. «Сагаан дали» гэжэ нэрлэгты гэнэ гэжэ хэлээ. Тиигээд Николай Дашеевич: «Үглөөдэр чтоб гимн был», гэжэ хэлээ ородоор. «Үглөөдэр дуу зохёогоод абаад ерэгты. Конкурс болохо, тэдэн соонь шэлэжэ абахабди», гэжэ хэлэһэн байгаа. Тиигээд би гэртээ ошоод, һуугаад, гитара баряад, сагаан дали гэжэ юун юм гэжэ даже өөрөө мэдэхэгүй байгаа. Абаһаан һуранаб, сагаан дали гэжэ юун юм гэхэдэмни, иимэ мүнхэ гаргаад, урдам асаржа табяад, наа. Тиигээд тэрэнээ иигээд нээгээд, ой, ой, үнэр гарана. Тиигээд иимэ юумэн манай һарьдагта ургагша юм. Хэды минута соо зохёогообта? Хахад час болоо юм гү. Хэдытэй болообта? 17-той. 17-той. Эгээн түрүүн авторынь Ринчин Бальжуров тэрэ нэгэ һүниөөр бэшээд асархадань, үглөөдэрынь ерэжэ, тэрэ хүгжэмэй һургуули соо манда гитара дороо наадажа, дуугаа шагнуулаа. Хүхэ тэнгэриин үндэртэ хоншоһон зэлээ татаа, харьдаг уулын үндэртэ сагаан дали бадараа. Сагаан дали, сагаан дали, харьдаг уулын эрдэни. Сагаан сэдьхэл, сагаан сэдьхэл, хун сагаан шубуун мэтэ. Тиигээд ехэ һайхашаагдаа. Дүрбэн куплеттэй, ехэ ута дуун болоод байгаа. Тиигээд тэрэ доронь би түрүүшынхиеэ шагнахадам, нэгэ үгэниинь, ну, литературна гэхэ юм гү даа, нэгэ бурууханаар бэшээтэй байгаа, нэгэ өөрын диалект дээрэ. Тиихэдэнь би тэрэниинь, тэрэ гурбадахи куплет соонь тэрэ «Хии агаарай долгин соо хоншуухан үнэр анхилаа» гэжэ бэшээтэй байхадань, би хоншуухан гэхэдэ нэгэ иигээд хэлэдэггүй, нэгэ хангал үнэр гээд бэшэе гэхэдэм, тиие лэ даа гээд тэрэниинь заһаа һэмди. «Сагаан һара» конкурсдо Доржо Шагдуров дуулана. Бидэ тиихэдэ хамта һуража байгаад, Доржо намһаа хоёр курс дээгүүр һуража байгаа. Тиигээд дуу бэдэрнэб, ямар дуу юм, конкурсдо участвовалхам гэхэдэнь, тэрэ дуу дуулая гээд хэлээбди. Тиигээд ошоод, «Тэнгэри» студи гээд байгша юм лэ, Анатолий Батханов. Тэндэ ошоод, фонограмма запись хэхэ ошообди. Тиигээд бидэ студентнүүд, мүнгэ юушьегүй. Тиигээд Анатолий Батханов бүри ехэ һайн хүн байгаа. Маниие хараад ойлгоод, «Намда шүлэ асаржа үгыт даа» гэжэ хэлээ. За. Тиихэдэнь общежитидэ, хамтынгаа байрада гүйлдэжэ ерээд, шүлэ шанаад, манай Захааминай мяхаар абаад ошообди. Юун соо, 3 литр банка соо. Тиигээд ямар амтатай шүлэн гээшэб гээд, тэрэ доро фонограмма бэшээд үгшөө сразу. Тиигээд тэрэ конкурсдо участвовалаад, первый тур гарашоо, хоёрдохи тур гарашоо. Тиигээд финал болоходонь лэ, эдэ хадаа бидэшни яагаад, халуунуудаа шэлэбди, шэлээд, юм болохонь даа гэжэ. Тиигээд би энэ тэрэ концертдэ ошоод харахаяа, зрительный зал руу орожо шадаагүй, намайе оруулаагүй. Тиигээд өөрөө гэртээ ерээд, хамтынгаа гэртээ ерээд, хүлеэгээд, хүршэмни ерээд, хажуудань тиин һуугаад байдаг. «Доржо гран-при абаа» гэжэ хэлэнэ һэн. Тиигээд би үнэшөөгүй лэ. Дуулаад үнгэрөөд, юун шиидхэгдээгүй байгаа юм бэ гэжэ, хэды хүн ямар һуурида орооб, ямар дуун эзэлээб гэжэ. Тиигээд би энэ баһа коридор соо ябажа ябахадамни, манай нютагай мэдээжэ, Буряад Уласай, Россиин Федерациин соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ Николай Чимитович Шабаев тэрэ үедэ телевиденидэ хүдэлдэг байгаа. За, кулисын саана байгаа, нюдөө анижа байжа, намда иигэжэ байжа хургаа харуулаа. Иигэжэ байжа. Тиихэдэнь би юун тиинэ гээшэм даа гэжэ, ну, баяр хүргэнэ юм али амаршалхаа һанана юм гү гэжэ досоогоо бодоноб. Һүүлдэнь тиигээд баһа коридор соо ябажа ябахадам, Наранбаатар өөрөө ябажа ябаа. Нюдэниие гушуулаад, иигээд хад хардаг. Хаража ябаад: «Уу, за, би баяр хүргэнэ» гээд гарыем баряа. «А, за, баярлаа». Тэрэ 98 ондо дуулаһанаа һүүлээр үглөөдэрынь би газаагуур, нүгөөдэрынь иигээд дэлгүүр ошоод ябаха яахадам, хуу танидаг болоод байгаа бшуу. Өөһэд хоорондоо хэлсэдэг байгаа юм: «Тамнай үсэгэлдэр энэ «Сагаан дали» дуулаһан хүбүүн бэшэ гүт?» гэжэ байжа. Һүүлдэнь минии нэгэ танил хүбүүн газетэдэ, һүүлдэл даа, 11–12 оноор, бэшэхэмни гэжэ байжа, юу, намһаа юу абааһан, интервью. Хөөрэжэ үгөө һэм би, тии, ямар театрта хүдэлнэб, юу дуулнабиб, яанабиб гээд. Тиигээд намда хэлээ: «Би «Доржик Белокрылый» гэжэ нэрэ үгэхэмни тэрэ статьяда», гээ. Би наадалжа хэлэнэ гэжэ һанааб баһа. Даншье юун тиихэ юм даа гэжэ. Һүүлдэ тиигээд харан гээ һэм, газетэ дээрэ гараад байгаа, «Доржик Белокрылый» гэжэ. Нэгэ сагаан костюмтай нэгэ юумэ, зураг үгөө һэм байгаа, тэрэниие оруулаа һэм. А юундэ, юун гэжэ һанабта, Доржо Шагдуровай дуулаһан бэшэ, харин Эрдэниин дуулаһан мэдээжэ болоо гү? Танда һайшаагдана гү Эрдэни Батсухын дуулаһаниинь? Һайшаагдан гээ даа, гоё байна. Тиимэ, тахта мэдээжэ томо дуушанай дуулажа байхада, сом гоё байна. Гоё байгаа һэн тиигээд. А тэрэ үедэ Эрдэни Батсухамнай мэдээжэ, уже нэрэтэй солотой болоһон, уже хэды жэл урда Сагаан һарада диилэһэн, нэрэтэй ябаһан аха заха хүн ха юм даа манай эндэ орходоо. Тиигээд тэрэ үедэ аудиокассета гаргаха, тиимэ наймаалха, диск юм бэшэхэ, альбом, ехэ ямар мэдээжэ болоод байгаа. Хүн зон гаргадаг, тиихэдэ олон дуутай. Тиигээд Батсух тэрэ үедэ шэнэ дуун шагнаад, намда ерэжэ, һайнаар хөөрэлдэжэ, дуугаа мэрэжэ: «Намда энэ дуугаа үгыш даа, фонограмма намда үгыш даа, би шни абаад дуулахам, тиимэ нэгэ альбом гаргаха һананаб, кассета, тэрэ шэнэ дуу оруулхамни, һайхашаанаб» гэжэ байжа, намһаа ерэжэ абаа һэн. Би тиихэдэнь хамаагүй, абаад дуулыт, энэ юун бэшэ ха юм гэжэ. Ганса хүн дуулаха дуун бэшэ ха юм, һайхашаагдабал дуулажа байг лэ хүн зон. Тиигээд би фонограмма үгөө һэм би. Һүүлдэ минии һанахада, Эринчин Балжуров авторта ошожо баһа ерэһэн байха, хэлсэһэн. Тиигээд би тэрэ нүгөө жэлынь дүүргээд, Новосибирск хото һурахаа ошоо һэм би. Тиигээд тэндэ ошоод, буряад дуу ехээр хаана дуулажа ябахабиб даа, тиигээд сүлөөгүй һургуулияа хээд, тиигээд лэ ерэхэдээ энэ нютагтаа дуулахаш, тиигээд лэ. Һүүлдэ шагнахадам, Батсух тэрэ кассетада гаргаһан «Сагаан дали» дуулдаг байгаа. Манай Санагыхинаймнай дуу абаад дуулдаг байгаа юм гэжэ нэгэ залуушуул хэлэдэг һэн тиижэ. А манай дуун, манай дуун, тии, наа Санагын нютагай дуун ха юм даа, тии, дуулаха дуратай хүн дуулаг лэ, яаха юм. Хоригдохо бэшэ ха юм, дуулажа байг лэ гэжэ би тиигээд хэлэгшэ һэм. Ехэ һайшаагдаа, наа Доржо Шагдуровтай, наа уулзаад лэ, энэ фонограмма намда үгыш даа гэһэн байгаал даа. Тиигээд лэ абаад лэ, өөрынгөө болгожо лэ, наа шадаа гэхэдэ лэ алдуу болохогүй лэ даа. Үхэ тэнгэриин үндэртэ хун шубууд зээлээ татаад, харидаг уулын үндэртэ Сагаан дали бадараад, Сагаан дали, Сагаан дали, харидаг уулын эрдэни. Сагаан сэдьхэл, сагаан сэдьхэл, хун сагаан шубуун мэтэ. А нээрээ гү, Захааминай, Санагын эрэшүүл «та манай дуу юундэ абаабта» гэжэ нэгэ наезжаа хатаа гэжэ гад нэгэ? Би нэ. Тиигээд тэрэ дуумнай, тэрэ наезжаха гээшэтнай юундэ болоо гэхэдэ, тэрэ «Сагаан дали» гэжэ нэрэтэй кассета выпускал. А би ещё өөрөө үрдеэд, Доржомнай, Эринчимнай, эдэмнай залуушаг, намһаа нэлээн залуу, холшог дүү гээшэ даа. Тиигээд они просто Эрдэни ахай дуулхал һанаа юм гү, үгэхэдэнь, тэрэ фонограмм доронь би өөрөө «Сагаан дали» гэжэ нэрэтэй кассету выпускал. Чёрно-белый обложка. Оо, ехэ хэрэгсээни, но хүн ехэ абадаг байгаа. Орой үзэлээ, амаргүй ехээр тиражируулһан, амаргүй ехээр ябаһан. Тиигээд дэншэ залуушуул алдажа үгшөөд, Эрдэни Батсухын дуу болоод ябашоо тэрэ дуумнай. А дуулаһан хүмнай, гран-при абаһан хүмнай Доржо Шагдуров. Доржо Шагдуровнай дураа гутаад, намда сухалдаа юм даа, но толпа хүбүүд бурдрамсаа һуужа байгаа на третьем этаже. Тиигээд намда, но, сухалдаал даа, то есть, ородоор хэлэхэдэ хүндэрөө, а, буряадаар хүндэрөө, юундэ яагаабши, иигээбши, тиигээбши гээ. Тиигээд уже поздно, поезд ушёл. Юу абаа, худалдажа абажа үрдеэбта тэрэ мүнгөөр? Юу хэлэхэ... Баһа телевизор абааб. Аха. Ещё видеоприставка абааб. Аха. А Ринчин Фёдорович: «О, намда хубаалсыш» гээгүй гү? Үгы, тэрэ тиигээд өөрөө тэрэ дуугайшаг хүбүүн. Тиигээд Доржомнай баһа дуугайшаг, тиигээд дуратайл байгаагүй лэ даа. Захааминай хүбүүдынь Батсухта хүндэрхөө һанаа гэжэ тэрэ ушарта. А, харин ши жэ бэшэ, Батсух дуугар хүндэ хөөрхэн байгаа һэн гэдэг. Может, тэрэ үедэ саг хатуухан байна ха юм даа, тиихэдэ залуушуул эндэ тэндэ, может, нэгэ уумхай, нэгэ залуушуул ааштай зон гээл даа, может, дайралдажа дуугарһаншье болохо, наадалжа үгы лэ, үнэншье дуугарһан байха даа болохо. А тиигээд манай дуу юун дуулнаш гэжэ байжа, юун тиидэг байгаа юм даа, тиимэ мэдэхэгүй байгаа ха юм даа, тии, яаха юм даа. А тиигээд шаа тиихэнээр үнгэрһэн юм болоол гэжэ һанадаг бэлэй даа ехэ. Тиигээд иимэ буу дуулагдаһан, тэрэ хүнэй, талын хүнэй хэлэхэдэ, хүн дуулахаа болишохо бэшэ ха юм даа. Тиигээд наншаагүй сахюугаа һанаал дээрэ. А тиимэ юумэн болохо даа ш, болохо. Мүнгэ салин олоһон тиимэ юм байгаа гү, тиигээд дуунайгаа түлөө? Ну, тэрэ Доржын гран-при абахада юутай болоод. Студентнай, ехэ баян студентнай ябагша һэн. Хэды соохооб түхэриг? Ну, тиихэдэ хэды, 7000 байгаа. Гран-приниинь. Тэрэндэ хубаажа абаа һэн. Юу хээбта тэрэ мүнгөөр? А, залуушуул юу хэжэ, хубсаһа юумэ абаад лэ. Хэды соо делать, бараад лэ хаяа. Би 98 ондо ажалда ороод байгааб һая. Театрай хорто ажалшанаар, дуушанаар. Тиихэдэмни минии салин хорой ажалшадай 400 түхэриг байгша һэн. Тиигээд только тэрэ жэлэй лэ болоно. 10 һарын. 11 һарын, но, почти жэлэй лэ үгөө ха юм даа. Юу абажа үрдеэбта тэрэ мүнгөөрөө? А, тэрэ түрүүшынхиеэ тэрэ мүнгөө 200 түхэриг абаад ошоод, но, оюутад хадаа нүхэд суглараад, тэмдэглээ һэмди, найрлаа һэмди, тиихэдэнь тэмдэглэнгүй яахаб даа, тиигээд лэ. Хожомынь оюутан байхада юм гэнэ, эдихэ хоолоо абахаш, тиигээд би юун, нэгэ һайхан костюм абажа үмдэгшэ һэм би. Тиихэдэ эндэ смокинг абаха һанаатай байхадамни, тиимэ, Улаан-Үдэдэ наймаанда магазин соо үгы байгаа. Нэгэ һайхан костюм абажа, концертный костюм, юугээ мэдэхэб, нэгэ бабочка, ребекка абажа зүүгээд, тройка, жилеткатай юумэндэ һэн, тиигээд лэ гутал, туфля концертнэ абаһан. Тиигээд гэртээ аха дүүдээ, эжы абадаа заахан бэлэг абагша һэм би. Тиигээд Ринчин Балжуров нүхэртөө, тии, автортань гээд, мянга хахады, би һананаб, мянга хахады гээд. Орол мэдыш таа гэхэдэнь би, за, хубаалдахамни гээд үгөө һэм би баһа. Би ганса дуулаад лэ ороо, энэ мүнгэ эзэлхэ юм бэшэ, баһа дуунайнь авторто хубаалдаха хэрэгтэй баһа. Эндэ Закаменскта баһа нэгэ концерт боложо байһан газаа. Совхоз микрорайондо ошоод концерт хэжэ байгаад. Эндэ хүдэлэгшэ нэгэ Паша Дорошенко гээд баһа дуушан хүн байдаг. Хоюулаа ошоод концерт харуулжа байсармнай нэгэ ород хүн ерээд манай, ты, юун гэжэ хэлэнэ. Ты песню «Сагаан дали» знаешь гэжэ намаа һурана. Тиигээд знаю гэхэдэмни, спой её. Тиигээд дуулаад, тэндэ Пашамни унасараа энеэжэ байна, тэндэ бэшэ. Тиимэ юм болоо. Мүнөө сагта тиимэ байдал байгаа һаань, тэрэ авторские права, суд юу хөө эхилээд, бөөн юм болохо байгаа, тиимэ гү? Ото, ото. Тэрэ сагаар байһан байна. А мүнөө всё равно намда хүндэрхэ байгаа. Аха, авторский юм гээд, контракт юу хөө. Если прав байһаншье, байгаагүйшье, но ондоохоноор лэ хөөрэлдэхэ байгаа намтай.